कार्यक्रम आपके बीच में चलता रहेगा। बारी बारी सर अपने अपने ढंग से कलाकार हाजिरी देते रहेंगे। और बड़ा धन्यवाद करते हैं बार बार संजय जी। जगह थोड़ी ही भीड़ी रहगी, अक मैं राजनीतिक प्रोग्राम हुए भी आऊंगी, क्यूँ भीड़ तो ज्यादा। ये 5 बजे तक भगतो प्रोग्राम चालैगा ताई, अर बैठी रहियो ए भले घरां की हो। रोज रोज ये गाणे कोनी होवैं, जब तक चांद सूरज रहेगा ना याद रहेगा अक डंका बाज्या था, संजय कै छोरा होया था। ये कोई मर्दों आळे करवा सकैं, नहीं उठै कोनी ओ डंका। क्यों यो खोड़िया करवाणा हंसी खेल कोनी ताई, बड़ा महंगा पड़ै। अर उसमें एक आधा न कट्टुआ कि न्यू कह दे, "ओए, नौटंकी ना दिए।" तो उसका के करां, सारे जमाना में अलग अलग है ताई, अलग अलग विचार है। देख भगवान ने एक सार चेहरे कोनी बणाए ताई, एक सार चेहरे हो जांदे ना ए आप ही सिलेंडरां ज्यूं पांदे, वो उसकै धर्या, वो उसकै धर्या, गड़बड़ हो जांदी। देख परमपिता परमात्मा ने आखड़ा मुखड़ा ठोडड़ा घेटड़ा लगाया, परमानेंट नहीं पाया। कोए परमानेंट कोनी ओ, भजन बचाएगा बेबे। अक सुणा थी भजन, दादा की रागनी ही बचाएगी। देख चौधरी जाट मेहर सिंह ने दो लाइन में ज्ञान का थप्पड़ मारा है। बिना बाप का बेटा सुन्ना, बिन बालम की गोरी, बिन भूमि जमींदारा सुन्ना, बिन बालम की गोरी, बिना बाप का बेटा सुन्ना, बिन माता की छोरी। सनै ज्ञान के बोल। एकला वो जागरण भी कोनी होंदा जो सारी रात न्यूए लाग्या रहै, "आज्या बाबा, देज्या बाबा, खाज्या बाबा, लेज्या बाबा।" बंद गोभी की ढाळ चादर ही उधेड़ी जाओ, गिरी ए कोनी पावै। ऐसा नहीं है। नरेश श्योराण की टीम में रागनी सुणो ए, भजन सुणो, अर किसी तरह की लेडीज कलाकार पढ़ी लिखी हैं, एक एक बैग भर री हैं, चाहे दो रात हो जाओ, थकै कोनी। तो ये आपका धन्यवाद है, संजय का है। अर मैं तो एक बेबे आइटम हूँ। आइटम तो करैं आपणे हंसणे के लिए। हंसणा एक जिंदगी है। एक होटल में बड़्या ए, होटल में दो गेट पाए। एक गेट पर लिख्या था, "क्या आप खाना चारपाई पर बैठकर खाएंगे?" और एक गेट पर लिख्या था, "क्या आप खाना सोफे सीट पर बैठकर खाएंगे?" न्यू बोल्या, "फूक दे खाट नै, रोजे न खावां हां। आ तो होटल में बड़ रे हां, सोफा सीट पै बैठांगे।" उस कमरा में बड़्या, उसमें भी ताऊ दो गेट पाए। एक गेट पै लिख्या था, "क्या आप खाना दाल फ्राई के साथ खाएंगे?" और एक गेट पर लिख्या था, "क्या आप खाना शाही पनीर के साथ खाएंगे?" न्यू बोल्या, "फूक दे दाळ नै, शाही पनीर खावांगे।" उस कमरा में बड़्या ए, उसमें भी दो गेट पाए। एक गेट पर लिख राख्या, "क्या आप रोटी गेहूं की, मक्का की खाएंगे?" और एक गेट पर लिख राख्या, "क्या आप रोटी मेसी रोटी खाएंगे?" न्यू बोल्या, "फूक दे बाजरा की, रोज खावां हां, महंगा होटल है, मेसी रोटी खावांगे।" उस कमरा में बड़्या, उसमें भी भगतो दो गेट पाए। एक गेट पर लिख्या था, "क्या आप खाना रुपये देकर खाएंगे?" और एक गेट पर लिख्या था, "क्या आप खाना फ्री खाएंगे?" न्यू बोल्या, "रुपयां ए का तो डर था।" फ्री आळा कमरा में बड़ गया, होटल खत्म हो गया, रोड पै आ गया। आगे लिख राख्या, "आप जा सकते हैं।" तो कई बार धोखा हो ज्या है यो। तो ये अपने हरियाणा के चुटकले हैं ये। अब हमारे हरियाणे की ही आन बान शान नरेश श्योराण जी आएं और दो भजनों की हाजरी। ये जो खड़े बैठ जाओ, कहो तो पिंडी पकड़ ल्यूं। तुम विद्वान हो ना तो खड़े रहो, आपकी मर्जी है। आप रागनी प्रेमी हैं, आपका बार बार धन्यवाद है। आइए जी, नरेश श्योराण के नाम पर जोरदार ताली बजा दो, ताली बजाओ, बजा दो।